Eh ben, bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Nou lé dan in ti émisyon Zigzag sèt semèn, an sèt débu d'ané 2019, avèk in mésyé ke zot i koné bien shé nou, parske li lé de pasaz a La Rényon, parske li abit pa isi, li abit a lil Moris, mé a shak foi ke li vien a La Rényon, li pas in ti kou oir anou isi. Eh ben, sé mésyé Sangara. Sangara difé, péna dilo pou tenn. Mésyé Sangara, koman sa va, mésyé Sangara ? Bonjour. Bonjour. Ou lé bien ? Ça va, ça va, ça va, ça va. J'en profite que je suis là. Alors, j'ai passé un peu pour bien voir Jean-Claude. Ouais, moi, je suis bien content. Alors, mi di à Jean-Claude et toute la famille, un gros big up. Et bonne chance à vous et à Kanal Austral et à tout le monde. D'accord, alors. Hein, toute la famille et tout le monde. Ainsi que ma famille aussi, mes enfants et compagnie. Hein. Et je dis à tous, bonne fin d'année et bonne année. D'accord. Alors, mésyé Sangara, an sèt ané 2019 la, ou la fine gard in ti pé, ou la fine fé regard in ti pé, d'apré ou, koman sera sèt ané la ? Cette année sera pas trop bon encore. Parske ma di in afèr avèk Jean-Claude. Toultan mi di sa, mé demoun i koné pa. Maladi. Lisifèr la fine ariv si la tèr avèk son larmé. Son larmé i rant dan kor demoun. Li antrinn sèm la tèrèr si la tèr. É la pou mèt difé si la tèr. Tousala, lontan, lavé poin. Koméla, ou antann partou nana dofé, partou nana tout sort kalité zafèr. La tèrèr partou. Tousala i rant dan kor demoun. Demoun va di, boug-la lé fou. Mé mi di azot, Lisifèr avèk son larmé. Son larmé, sé 7 950 000 diab. Alor, sé la nana tousala i komans. Fé mézir demoun, i devien vréman trè mové si la tèr. Tout i dépas dan tout lé sans, la pi kom lontan. Lontan, tout demoun lété soudé, tout demoun lété, i antann bien avèk. Kan lavé in ti zafèr pou fé, tout demoun i vien donn la min. Mintnan, tout demoun i pran zot pou dé gran pèrsone, zot lé rish, zot i manz, zot i boir, la viann tou lé zour si la tab, in. Nana loto, nana la tèr, nana la kaz, nana la télévizion, nana tout zafèr, i sa voiyazé, nana tout. Mé zot nana rien a fout dé zot. Voilà koman i lé. É sé ke sé pa bon. Sé pou sa mi di aou, fé mézir, sa va, tout i sera détrui. Nou lé dan le huitième, neuvième incarnation de Vishnu. Le 10e incarnation de Vishnu, Kalki. I sa arivé, é sera Kalki va vnir pou éséyé de défann Shiva détrui la tèr. Ouais, détrui la tèr. Parske la, i sera le révèy dé dié. É sé la, kan le révèy dé dié, Shiva va arivé avèk son tridan dan son min é son damara dan lot min. Li va fé komsa pou soné. É avèk son tridan, li va dansé. Sèl-la, sa i sera la dans kosmik. Mé la di li va ariv si son shoval blan. Kan banna la ékri sa, té kroi pa mintnan néna loto blan ? La, sé la Kalki va arivé si son shoval blan. Mé li koné pa si li va gingn défann Shiva détrui la tèr. Alor nou, i fo ni atann, fé mézir. Les années va venir, tu verras bien qu'il y a beaucoup de choses qui va se passer sur la terre. Beaucoup de choses, tout le monde, dans toute la vie des gens sur la terre, i sera changé. Beaucoup de choses va devenir vraiment très dur pour l'être humain. Mésyé Sangara, lé pa trè réjouisan sa, tout ou di anou la, pou 2019 la, in. É donk tousala, la poin in ti pé de bon osi, la poin, mi sé pa moin, bann fonksionèr pétèt sera in ti pé méyèr, sé pa, bann marin-pèshèr va gingn la mèr in ti pé méyèr, va gingn sort in ti pé pli souvan. Anou, bann zantreprenèr, va gingn travay pétèt in ti pé plis, la poin tousala, rien. Mé ma di aou in afèr. Nou na troi. Ou na le solèy, la mèr é la tèr. Lé troi, sé linivèr. É sé troi-la, si lavé poin la tèr, lavé poin moun si la tèr, lavé poin zanimo, lavé poin lé zarb, lavé poin rien. Si lavé poin le solèy, lavé poin la limièr si la tèr. Si lavé poin la mèr, lavé poin dolo si la tèr. Lo solèy i sof la mèr, tout lé niaz i mont anlèr. Kan i ariv anlèr, i transform an pli, i tonm si la tèr. I aroz la tèr, i fé pous tout lé zafèr. Domoun néna dolo pou boir. Voila koman tousala lé fé. É tout sak la tèr i port néna in vi é in tan de vi. É tousala, i retourn a la tèr. É pétèt lé zèt imin, lé zanimo, lé plant, ninport de koi, tout i retourn, i devien la tèr, i retourn a la tèr. Si ou la trouv in pié koko la pousé, a in moman doné, kan li fine donn koko an kantité, li la pi, li pouri, li tonm atèr. Ou va trouv in not pié koko, mé ou retrouv pi le mèm. Lé zan osi parèy, ou va trouv in not pèrsone, mé pa le mèm. Shakinn son tour pou mont, ariv anlèr, pou désann, ariv anlèr, pou désann. Mé alor, mésyé Sangara, lé zom, lé proshèn, sak va arivé, nout désandans, li sera méyèr ou pir ke nou ? I sera pa méyèr. Ékout bien sak mi di, Jean-Claude. Mi èstim aou. A, mi èsplik aou sa. Mèt bien dan la tèt. Rogard la vi koman va arivé. É sa, ma la fine prévi, ma la fine vi. A ? Domoun va di sa lé fou, boug-la. Zot i pé dir ninport koi. Pou tout sak mi koné, mi mont pa ou konmsa. 55. Mi mont aou konmsa. Dan lé kat rélizion, sak mi koné, sak mi gingn fé, domoun i koné pa. É sa, domoun sa péyé sa. Domoun sa péyé. Fé mézir. Kan la di Bondié, le mo Dié, sa la été prononsé par lé zèt imin mèm. Il y a 2000 ans. É lé dié, sété dé zèt imin mèm. Ke le monn la konsidéré kom Dié. Parske sé zan-la, i fézé dé mirak an kantité. É sété tré bien. Ke mintnan, mi di o zan, Dié, sé nout momon. Sé la fanm ki lé Dié. Sé la fanm ki anfant, ki mèt le monn si la tèr. Sé la fanm i bingn lé zanfan, i mèt linz dési, i donn tété, i grandi, i port partou. Ou doi kriy out momon, ou tonm dan pié out momon, anbras son dé pié, ou gingn la gras. Rékonpans ou donn domoun, ou donn out momon. Mé zordi, néna bonpé momon lé bati par zot zanfan. In ? Kout klak dan la gèl, kout pié dan dèryèr. É la, si li lé in katolik, kan li ariv dan légliz, li lèv son min, la, li pri, la. Oubien si li lé in tamoul, li ariv dovan le tanp, li tonm atèr, in, li koumbra. Tonm dan pié out momon, anbras son pié, sa Bondié. Sa i vé Bondié. Sa, sa i kont. Bon. Lézot, sé dé zan ke ou la, sak i apèl Bondié la. Nou sa dovan in tanp, dovan, dan légliz, tousala. Mé tout sa, i koné pa nou sa. Tousala, i égzis dopi pa konbien milié d'ané. Bann-la i koné pa ou zot. Ou pé priyé kom ou vé. A ? Tou lé zour, ou pé asiz priyé, ou la pa si in zour ou sera égzosé. Parske tout sak ou lé antrin priyé, i koné pa ou. A. Mésyé Sangara, in zour, la di amoin, konmsa, na kèlk tan de sela, ki rès 88 an pou léspès imèn. 88 an moin 1 an, puiske koi, di amoin sa, na apépré in an de sela. A oué. Donk, i rès 87 an vréman pou la ras imèn. Mé la, fé mézir, sa va. Fé mézir, nora pi pèrsone. Fé mézir, nora batay partou, nora la gèr, nora tout zafèr. Fé mézir, la fi kréé, domoun la fi fé tro zafèr. La fi invant sa. A, konm la mi di aou. In ? Tout sak lété invanté, na 5000 an. In ? La vi, tousala la vi pasé. La, la rokomans de nouvo. Nou la fé ariv anlèr. La, la, kan va ariv anlèr, i sera fini, i sera parèy. Va alé. Moin, mi di pa ninport koi, moin. Sak mi di, an di ke mi koné dopi avan. In ? Ma la apri bonpé de shoz avèk mon papa, tousala. É tousala, mi koné é mi di aou. Fé mézir, mi voi vréman koman sa i spas si la tèr. La pi, sak lé bon, la pi la. La va rès rienk sak lé mové. Fé mézir sera sa. Dakor. Mésyé Sangara, si mi konpran bien, in, bann promié zom la ariv si la tèr, na 200 milion, 200 000 an de sela. Ouais. Hein, banna la ariv si la tèr, lé promié zom, banna té in ti pé ristik, hein. É na 50 000 an de sa, lé promié zom la komans a abiyé azot, a avoir in vi sosiab. Na 50 000 an de sela, hein. Na 5000 an de sela, néna laparision dé relizion, hein, dé grann relizion. Na 5000 an de sa, na 2000 an, Jézi, é la, a nout èr, donk 2000 an pli tar, nou na linprésion ke sé la fin de se sik-la. I vé dir ke la, le sik de lom sur sèt tèr-la, hein, la tèr na, oui, 4,5 miliar d'ané, hein. Sa tourn. É sa tourn. I vé dir ke apré, nora pi, nora ot shoz. Lé kom kèlke shoz, kan li pouri, ouais, apré, pli tar, nora, mé sera pa le mèm. Ouais. Regard kom lontan, lavé tout sort zanimo, dé gro zanimo, lavé tousala. Mé mintnan, la pi tout sak lavé dopi lontan, la pi. Mé na lot shoz. Tout sak la égzisté dopi lontan, la pi. Ouais. Ou i trouv dan dé péi ke na ankor dé rès ke sak lété la dopi avan, la sèrvi. Hein ? É mintnan, i sera pi parèy. Pli tar, nora pi rien. É apré, va rekomansé in ot sik. Hein ? Domoun i pé dir ninport de koi, sa lé fou, sa lé isi, sa lé laba. Mé mèt azot bien dan la tèt. Apré, zot va dir vréman, sèt kouyon-la, la di lé vré. Hein ? Alor, mésyé Sangara, kom nou lé dan sèt périod 2019 la, dan sèt émision-la, nou parl de sèt ané-la, de 2019 la, hein, lé bienfé, kosa nora de bon, kosa nora de pa bon. É dan in poin de vi relizié, tout lé relizion, hein, ou voi zordi, na bonpé de relizion, na in pé la gèr ant lé zin, lé zot é tout sa. Na kèlkin la di, na kèlk zané de sa, pèrsone té kroi pa li ke biento, la tèr sera peuplé de zan ki va batay ant zot, pa pou in Dié. Èske, d'in poin de vi aou, la relizion nora touzour dé problèm, va alé touzour de pir an pir ? Mé fèr mézir, sa va vnir. I sera komsa. I pé pa fèr otroman. Parske tout le moun i shèrsh a dé shoz pou avansé, mé sa la avansra pli rien. Ah, kom la, lontan, lavé lé roi, lavé tout sa, sé zan-la. Hein ? Ke a shak landroi, lavé in roi. Mé mintnan, tout sé roi-la, la pi bonpé. Mintnan, kisa i reprézant Dié si la tèr ? Prézidan de la Répiblik. Tout lé prézidan de la Répiblik, tout le moun lé pou li, tout le moun lé sa. Hein ? Mé sa, sé in èt imin kom ou mèm. Lontan, lavé tousala. Hein ? Mé sé pa parèy. Mé apré, tousala la parti. Mé la, fèr mézir, tout le moun, prézidan de la Répiblik, sé Bondié. Li, li lé tout anlèr, tout i port ali, tout i vot pou li, tout lé konstan, tout lé sa. Tout le moun i a batay, tout lé sa. Mé fèr mézir, ou la dé voir, tousala i pasra pi. I sera fini, sa. Hein ? Dakor. Lé bon, alor. Donk, 2019, lé pa roz, alor. Non. Pa tro roz, hein ? Lané 2019, la, i sera pa bon osi. Sé parske sé in ané inpèr oubien sé parske sé 2019 ? 2018, alor, lé komsa. Mé 2019, mi koné pa. Alé, bon, alor. Oué. Ok, alor. Mi koné pa. Ben, nou la sort in kou téléfone, apré nou revien tout de suit apré. Dakor. É antretan, nou ékout in ti morso de Biali Voula ki lété avèk nou talèr, in ti morso i apèl Maria. É bon, nou ékout sa. Bon ti séga, alé pa, pou nou revien tout de suit apré. Mon zoli Maria, moin la domann aou pou alé dansé avèk moin. Dési in bon séga, nou va déboulé baba, oui, ma sèr, a tout dan mon bra. Mon zoli Maria, ou la réponn amoin, alé, mon tousèl, ou gingn pa. Moin la ékout aou, moin la parti laba, destinasion mon séga. Diskotèk dan lanbians séga. Tout domoun i bouz dan la zoi. Disc jockey i anvoy séga. Mi mèt ansanm, non, mi la pa. Ou koné Maria, sa mon médikaman. Si ma la pwin séga, ma fé mon dézé bonèr. Ou koné dan la vi, i fo dékonpresé. Nou lé ke de pasaz, in zour i fo alé. Ouvèr la port, Maria, lès pa mwin déor. Lé sink èr di matin, le shien la pou aboy amwin. Ouvèr la port, Maria, lès pa mwin déor. Ala parti dansé, ou koné mon kor lavé bezwin. Oh Maria, zoli baba. Oh Maria, zoli baba. Vien mon zoli fanm dan mon bra. Ou koné ou lé mon bonèr, vien mon zoli baba. Lom di matin lé la déor la. Oh Maria, zoli baba. Oh Maria, zoli baba. Vien mon zoli fanm dan mon bra. In santiman lé dan mon kèr, mon zoli Maria, na rienk aou i dor dan mon bra. Mon zoli Maria, mwin la domann aou pou alé dansé avèk mwin. É si an dan séga, nou va déboulé baba, wi ma sèr, atann dan mon bra. Mon zoli Maria, ou la réponn amwin, alé mon dousèl ou gingn pa. Mwin la ékout aou, mwin la parti laba, destinasion mon séga. Diskotèk dan lanbians séga. Tout domoun i bouz dan la zwa. Disjoké i anvoy séga. I mèt ansanm non mi la pa. Ou koné Maria, sa mon médikaman. Si ma la pwin séga, ma fé mon dézé bonèr. Ou koné dan la vi, i fo dékonpresé. Nou lé ke de pasaz, in zour i fo alé. Ouvèr la port, Maria, lès pa mwin déor. Lé sink èr di matin, le shien la pou aboy amwin. Ouvèr la port, Maria, lès pa mwin déor. Ala parti dansé, ou koné mon kor lavé bezwin. Ouvèr la port, Maria, lès pa mwin déor. Lé sink èr di matin, le shien la pou aboy amwin. Ouvèr la port, Maria, lès pa mwin déor. Mwin la parti dansé, ou koné mon kor lavé bezwin. Oh Maria, zoli baba. Oh Maria, zoli baba. Vien mon zoli fanm dan mon bra. Ou koné ou lé mon bonèr, vien mon zoli baba. Lom di matin lé la déor la. Oh Maria, zoli baba. Oh Maria, zoli baba. Vien mon zoli fanm dan mon bra. In santiman lé dan mon kèr, mon zoli Maria, na rienk aou i dor dan mon bra. Oh Maria, zoli baba. Oh Maria, zoli baba. Vien mon zoli fanm dan mon bra. Ou koné ou lé mon bonèr, mon zoli Maria, na rienk aou i dor dan mon bra. Ében, nou revoilà apré se ti morso de Biali Voula. I fé anou plézir d'ékout in morso de Biali Voula, la, parske Biali Voula lété la talèr avèk nou. Pi na Fabrice osi, de lot koté, lé avèk nou. Fabrice Tropical avèk in K, in, avèk son albom ki, non, son klip ki vien de sortir. I apèl koman, Fabrice ? Pe pa oublié, pe pa oublié. Na Julie osi, de lot koté laba, i ékout aou, Mésyé Sangara, avèk atansion, in. É apré Richard a la teknik laba, mé li na in zorèy desi son aparèy, lot zorèy ki ékout anou. Mé, mé ma la té fé oublié Richard. Mé talèr la, ma la arivé. In. Alé, waouh, sé apré zafèr mi oi pli bien klèr, in. Alor, mé ou marsh èk in kann mintnan ? In ? Ou marsh èk in kann, ma vi. Bin, in kann, mi marsh avèk, bin, oblizé pou moin travèrs la rout, in, pou moin pran le bis, tousala. Oué, oué, oué. Parske, épi 20 an osi. Oué, oué. In ? Oué, oué. Lané proshèn, 84 an. Oué, oué, in, 84 an. In, ou la zamé manz la viann, ou la zamé boir, la viann ou manz, mé solman in kalité de viann. In, esplik anou in ti kou. Lé sèl viann mi manz, mi manz lièv, lapin. Lièv, lapin. Kabri, lagno, sèrf, lé sèl viann. Ouais. Mé mi manz pa pork, mi manz pa bèf, mi manz pa tang, mi manz pa poul, mi manz pa kanar, mi manz pa dinn, mi manz pa tousala. Ah bon ? In poin, sé tou. Hein, hein. Dakor, alor. In poin, sé tou. Lé bon, alor. Voilà. Ok. Mé alé, sa, ouais, kour réponn o téléfone, nou ékout in ti clip de Fabrice, la, hein. Fabrice, koman i apèl lo clip, la ? Pé pa oublié, pé pa oublié. Richard, Pé pa oublié. Apré, nou rovien apré. Alé, à tout de suite. Malgré zéprèv nou la travèrsé, mi avou mi pé pa oublié tout bon moman nou la pasé. Dési la plaz an amouré, navé la lune pou ékléré, avèk parol an kantité. Nou té fini fé nou tourné, swadizan kal in instan pou nou kozé. Zis pou nou kozé. Kan mi dan koté ou, mi resan ke lamour i égzis ankor. Kan mi sèr aou for, sé konmsi ke moin la trouv in trézor. Kan mi dan koté ou, kor a kor, sansasion lé for. Kan mi sèr ton ti kor, mi pans ke fo pa lès tonbé, mi amor. Lo shanpagn té koul a flo, mi avou navé rien de fo. Lo bri dé vag dan nout zorèy, avèk la mizik ke nou yèm. Lé zié dan lé zié, zoli sourir sur tes lèvres. Nou dé ou la anbrasé, la suit va rès nout sekré. Kan mi dan koté ou, mi resan ke lamour i égzis ankor. Kan mi sèr aou for, sé konmsi ke moin la trouv in trézor. Kan mi dan koté ou, kor a kor, sansasion lé for. Kan mi sèr ton ti kor, mi pans ke fo pa lès tonbé, mi amor. Kan mi dan koté ou, mi resan ke lamour i égzis ankor. Kan mi sèr aou for, sé konmsi ke moin la trouv in trézor. Kan mi dan koté ou, kor a kor, sansasion lé for. Kan mi sèr ton ti kor, mi pans ke fo pa lès tonbé, mi amor. Mi pans ke fo pa lès tonbé, mi amor. Mi pans ke fo pa lès tonbé, mi amor. Eh ben, nous revoilà après ce morceau de Fabrice. Fabrice avec un Y, Fabrice Tropical, in Pé pa oublié, hein. Pandan se tan, mésyé Sangara Difé o téléfone parske néna bonpé de moun i apèl. Li, shak moun na bezoin sèrvis, hein. É ou, ou la fé in poin d'onèr. La di amoin, mèm pandan lémision, mi réponn mon téléfone parske i pé èt irjan. Hein, i pé èt irjan, hein, moun na bezoin in problèm, in nafèr konmsa, i apèl aou tout de suite, hein. Ouais. Mé ou doi èt annuiyé, tou lé zour téléfone la i sonn, non ? Oui. Hein. Tou lé zour. É koman i fé kan in moun i apèl aou la, ou donn in randévou pou sa oir azot ? Ben, mé zot lé kontan, zot, mi sa oir azot. Hein. Zot di amoin vien. Mé mi rann azot sèrvis, hein. Ala in moun na bezoin pas son pèrmi. Hein. Hein ? Li la anmèrdé, li koné pa. Olié ke alé oir bann maoré, i donn in ti kat, ti kat, ti kat, apré i pran zot larzan par 1500. Fo pa dir bann maoré. Ben, mésyé Sangara, fo dir, hein, bann marabout. Bann marabout. Marabout. É apré, i donn azot in bras. Excusez-nous, hein, la communauté mahoraise. I donn azot in braslé, lé fé avèk liann korbèy. Ah bon ? Pou mèt dan zot bra. Hein. Apré, i donn azot in sashé. Néna in kantité ti papié, lé grosèr le pous konmsa. Hein. Lé amaré avèk de fil noir, de fil zone, de fil rouz, tout sort kalité koulèr. I mèt sa dan in sashé, i donn azot. Ouv pa sa, toush pa sa, sa sé la shans, la shans. Sa madam i vien téléfone amoin la. Son marmay la fé pas sis foi pou gingn son kod, la pankor gingné. Li la trouv amoin si Kanal Austral, li apèl amoin. Si mi vien La Rényon, mi di, eh oui, tèl dat, mi vien La Rényon. Bin, li di, vni sèrv amoin pou Sin-Lwi laba. Amenn amoin sa kaz. Moin la ariv sa kaz laba. Sé la moin la fé in priyèr. Lo marmay la pou ésplik ali, ésplik amoin koman li la pou sa, pou gingn pèrmi, ziska la pankor gingné, pankor gingn son kod, tousala. La moin la ésplik ali. Mi di, ékout sa, ma donn aou in ti priyèr. Oui, é aprann ali, é avan sa pasé, résit ali sèt foi. Ou va gingn pèrmi. Hein. É apré, marmay la, sur la route, sé pa in danzé piblik, sa, li la apré? Parti, li la pa, si li la pa aprann bien. Li la aprann sa bien. Hein. É li di, mon konsèy, li fé avèk lot zafèr, mé li di, lot la débaras ali. Hein. Li la aprann son priyèr, li la parti pas 15 zour apré, li la parti pas son kod, li la gingn son kod, li la gingn son pèrmi, li la parti ashté lo trik. Son momon, son papa lé kontan. Bin oui. Son lot frèr, li sa pas son bak. É li pou aprann a kondui osi. Moin la di ali, aou osi, ou aprann sa, ou va gingn out bak, é ou va gingn out pèrmi. Ali osi gingn son bak, gingn son pèrmi. Ah bon. É Mésyé Sangara, domoun kan i apèl aou zénéralman, hein, sé pou kèl sizé? San rant dan lé détay, hein, san rant machin. Sé pou kèl sizé apépré, pou kèl problèm lé zan néna kan i apèl aou zénéralman? Ah, si in moun, na dé moman, zot lé malad, na kèlkshoz. Mi ésplik azot kosa i fo fèr. Si ou néna, konm domoun néna la diabèt. Mi di azot, ou néna diabèt, ou sa doktèr, ou i pik, ou i boir médikaman, toultan, ou pankor géri. Mi donn aou in mantra pou fé. Fé ali. Si ou néna la foi, ou fé lo mantra tou lé zour. Si ou gingn pa fé bokou, ou gingnra pa fé konm moin, parske moin, mi fé in bonpé, moin. Hein? Ou i fé 108 foi le matin, 108 foi laprémidi. Se mantra pou domoun na diabèt, se mantra la, i di Om, H O M. Apré, ou i fé Oum, H U M. Om, Oum. Apré, ou i di Mudana, M U D A N A, Mudana. Apré, ou i di Swaha, S W A H A. La ou i di Om, Om Mudana Swaha, Om, Om Mudana Swaha. Fo dir in bonpé de foi solman. Ou i di, si ou gingn pa dir an kantité, ou i di 108 foi le matin, 108 foi laprémidi. La pa zordi, la pa domin, in zour, ou va oir, ou la pi diabèt. Ah. Mé défoi, néna domoun i apèl aou, lé in ti pé ékstravagan osi, défoi. Talèr la, nou té avèk Julie, laba, na kèlkin i apèl aou, la. Oui. Bin, li rod madam. Ébin, li rod madam, li trouv pa kosa li fé, li apèl Mésyé Sangara pou gingn madam. Parske ou gingn osi fé zafèr konmsa. Bin, mi koné, mi gingn fé bokou de shoz pou rann domoun sèrvis. Oué. É la, sa marmay la apèl amoin la. Sa marmay la, lé an Frans, laba. Bon, di pa son non, di pa. Li lé a Orléan. Oui. Ah oui, dakor. A Orléan, li la apèl amoin. É laba, li trouv pa, li apèl aou. Li la apèl amoin. Oué. Omoin, ma la ésplik ali kosa i fo fèr. Ah, dakor. Omoin, nou ésplikra pa la dan la télé, hein. Oué. Oui, voilà. Omoin, i rann ali sèrvis. Voilà, i rann ali sèrvis, hein. É li lé kontan apré. Julie i donn ri laba, lot koté laba. Mé sé koi ? Sé de la maji ? Maji noir, maji blansh. Tout, la maji blansh, sé la maji ki lé fé la zourné. É la maji noir le soir ? É la maji noir, sé la maji ki fé la nuit. Ah. Amoin, la zourné, mi fé pa la maji, moin. Ah bon ? Si moin na pou fé, moin na dé shoz, mi fé touzour la nuit. Moin na kèlkshoz pou résité, pou fé, mi fé touzour la nuit. Ah, konm ma la di domoun, i fo réspèkté la loi des quatre pyramides. Konmsa, quatre pyramides. La loi des quatre pyramides, sé oser, vouloir, savoir. Et se taire. Et se taire. Fèrm la boush, i di pa. Oué, oué. Parske dan le liv, i di aou bien, nana dé mo, avan ou pronons, avan out boush i bouz pou dir le mo, ou rogard èk le zié, kosa lé ékri. Parske nana dé mo, i fo soté, i fo pa prononsé. Parske si involontèrman ou la prononsé, ou pé devnir fou. Ou pétèt ou i pé disparèt. É sé pou sa bann i apèl sa mové liv. É ba, bann la i di amoin, moun, Mésyé Sangara i di mové liv. Tout le moun i di, mé i di mové liv. Mi di, non, sa i apèl manuel de travay. Ou aprann fèr dé shoz. Ouais, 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 ouais. Ou la bien vi la kantité de liv. Voilà, ou la amenn in valiz pou mont amoin in valiz liv dedan. Hein, é lé étonan parske bonpé de maji noir é de maji blansh ki se pas pa tro loin de shé nou, a Pari. Sé pou sa mi di demoun, ah, konm la, in moun i vé avoir in pé la shans, di amoin kosa i fo fèr pou gingn larzan. Mé mi di ali, hein, troi zour avan le plèn lune, ou debout déor le soir, ou rogard la lune, é sé la ou i lèv out min, ou i di, lune, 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 magnifique lune, plus brillante que les étoiles, déesse de la lumière et de l'amour. Si posib, Diana, aport amoin la shans. Si la pa zordi, la pa demin, in zour va pasé, va rant out kaz la shans. É bon alor. Ah. Dakor alor. Mé kalandriyé, ou i rogard si kalandriyé, ou i rogard a shak foi plèn lune, troi zour avan, ou i di troi zour avan, le moi proshin, troi zour avan, lot moi, konmsa. Hein, lé bon. Alor, nou di bien, bann demoun i rogard anou, pa bezoin apèl amoin pou demann amoin kosa Mésyé Sangara la di, hein, ma fine oublié, moin. Donk, bin, sora sur internet, hein, sur canalaustral.tv, bin, sa va, pi zot i repas lémisyon an bouk, pi zot i éséy ékouté, hein, mé sèlman, i angaz ke zot, si zot i fé sa, hein, vien pa voir amoin si i marsh pa, hein. Lé bon, hein, Mésyé Sangara, lé dakor. Oui. Mésyé Sangara, mèrsi bokou, hein. De rien. Nou la bien kozé la, an sèt début d'ané 2019, isi mèm sur Canal Austral, dan le studio, hein, avèk Richard lot koté, avèk Julie lot koté. Ouais, ba, Julie, fé Richard, koukou. Richard é tout lékip. Voilà. Hein, big up azot, hein. Bonn shans é bonn santé, long vi a tous, é tous pou Canal Austral. Ében, à l'année prochaine. À l'année prochaine, hein. É mèm si Mésyé Sangara Difé la di ke sèt ané sera pa trè, trè roz, bin, nou, nou souèt azot in trè bone ané 2019 sur Canal Austral. Lé bon ? Alé, nou retrouv la proshèn foi.